जय सेवालाल। जसे मुनांग डिग्री आवसे। आपण ई धर्मेरो आज छ। स्वामी हीरालाल नायक हीरालाल नायक महाराज, कतिरतो उम्पर डिग्री स्टेज पर सेन भी जय सेवालाल। हवा जारी कोनी यातेर, हवा जाता एरिया न हटारी कोनी तो दुनियान काय आटा। जय सेवालाल। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। सेवालाल कजो नामे मा सेवा छ। आज सारी जगती मा बापू करगो जकोण एक धर्म छ। आज स्टेज पर छ जको भिया उंदुर नामे नामे ती बापूर आशीर्वाद उंदु पर रेणो। आज आपण गोर माटीर मळाव आज एक जाग वेताणी, आज आपण अतरा घनंगा गंभीरंगा आज पूजा करे छां कन कतो कुणस जन्मा कुणस पीढ़ी मा कांई तपस कर मेले छां को। आज सेवालाल महाराज करगो को कांई को आपण पीढ़ी दादा परदादा केते ते, पण आज आपण करताणी चाल रे। देख, ई बापू सेवालाल महाराज आजी जिंदा छ केताणी एर फरक। कसेन कन कतो आज आपण वाळ मलक मलके मा देखरे छां, कत पड़ता शेरे मा रेरे छां, कती दुसर मलके आरे छां, दाड़े दाड़े न आपण वाळेर वेस बदल जारी छ। आपण वेस बदल जारी छ कतो आपण जात गम जारी छ केन जेर अर्धम। आपण वेस बदलनो नाही। आपण फेटिया काळी, आपण काचळी, आज आपण कोडी, आपण गोरेर धर्म छ ई। आ याडी जगदंबा दिनी जकोण वर छ ई। आपण गोर माटी माई जन्म लिदी छ याडी, वो मामूल वात कोनी। आज सेवालाल महाराज आपण गोरू मा अवतार लेताणी आपण गोरून सदारोज कतो ई पुनर्जन्म छ आपण गोर जातेन। कसेन कतो शंकर भगवान सेवालाल महाराज अवतार लिदो छ। आज सेवालाल महाराज करगो जकोण कती देखे गे तो सेवालाल महाराज ई करगो, ऊ करगो कन कुणा जकोण केरे छ। अरे, कांई मालम छ जो देवेर चरित्र केरे छ कन रास आदमी सोच रे छ। आपणेन चरित्र मालम ये कोनी, पण चरित्र न आंखी ती देखते आरे छां, आपण जेर वासेन तो वोन आपण चला लेणो आंग। आंग पेना कांई जरगी छ को, पेना वडबुड्या कांई कीदे छ को आपणेन मालम छेनी, पण आंखी ती आपण देखते आये जकोण ऊ चीज गमनो नाही कजकोण एकज आपणेन नानकीस ऊ तपना आपण दल्लेरो विचार छ। ये बुकू मा देखन, पेद्दोलुन पुछन मालम करलेरो चरित्र कोनी। आपण दादा परदादा कांई करगे छ को ऊ काम आपण करलां तो ऊज आपण चरित्र। आपण भोग लगाडेरो, अरदास करेरो, फेटिया काळी केला, पेना रजानेर भाजी, उंटकटाळेर भाजी, आपण जारेर दळया, खीडो, अंबल अन आपणेर कांई को बाजरीर खीडो केला। अजी पेना आपणवाळ करगे देख, वोन धर्मम क, वोन आपण पुरातन धर्मम क। अब देखतू देखतू आपणेर तिंडी बदल जारी छ। आपणेर कसेन कतो मलक मलक छोडन मलक्या जारे, एक टाइमेन मळ, एक टाइमेन मळरी कोनी छ। अब नानकी उम्रे आपणवाळेन शुगर, कैंसर, रकरकाल रोगल कसेन डिग्री आरी कन कतो आपणवाळे मा फर्स्ट एक गमा लिदे को कांई कतो पेना कांई खाते ते कजो अबेर कालमेर आदमीन मालम छेनी। अबेर छोरान काडो कजकोण मालम छेनी, जेमा कांई कांई घालछ कजकोण मालम छेनी। चोटे लाग जातो काडो पियतो, चोटे मा आपण लोई फाट जान आछ वे जाती ती कन। पेना नानक्या पर चोटे लाग जातो बमलेर छाडे छोड़कान, जसे कांई को बाळतान टोपरे तेले ती कुकडी पोकडा लगाडतो आछ वे जाती ती। आज न टैबलेट कन, इंजेक्शन कन रकरकाल का वेजारी छ। तिंडी बलंगा खा गलतो छोरान कुणसी रोग आयेनी। अबेर काले मा लेडीज है वो भी पेनार तिंडी कच्चा छेती तो भी मीना एक हफ्ता तो जारेर बाटी खाणो। इसे असल केर वाते कोनी, पण म केणो आज कसेन कतो सेवालाल महाराजेर धर्म कांई कतो आपण जातेर असल मेन जारेर बाटी। आज केनी मालम छेनी, जारेर बाटी कतो आपण गोरुज मालम कीदे देसेन। जारेर बाटी खावां तो आपणेन कुणसी रोग आयेनी। कसेन कतो बापू कांई करगो छ? बापू आपणेन आछो बंचो बेटा, सेवा करो, जेर बतकू जकोण बंचन, केरी संसारे मा आंगळी मत घालो, केरी घर बारेन पाड मत करो, केरी घरेन तेरलू मत करो कन बापू केगो छ। तो वो आजकाल कांई वेजारी कतो पाकती घरे मा केनी कांई वेजाग तो आपण 10 जणान केरो, वो छादला आंगळा छन केरो काम करे छ। ई पाप नाही करणो। कर्मा कजकोण एक रे छ, भया केगो जकोण वात कांई, तारो तू बंचन तारो तू चाल, ईज। आपणेन बापू केगो जकोण ईज, याडी जगदंबा दिनी जको आशीर्वाद, याडी कांई छ कन कतो गोर गोरेर नाईज बंचणो, दुसरे वाटेन नाही जाणो। वाते अर्थम वेरीच के मार गोर भाई तमेना? म काई केरू छु कन कतो, आज आपण जातेन छोडताणु, आपण धर्मेन छोडन, दुसर धर्मेमा भी जारेच। म केनी रीस करन केरो कोनी, केनी म किंचापरसरो कोनी। आपणेमा काई गमगोच ऊ मालम करलो, आपणे काई खोगोच को ऊ मालम करलो। के भगवानेन धावां तो भी धावां तो एके देव। दीपमेन पांच रकाल का सळगा असोई, सळगा एके वजाळो। जो आपण गोर देवेरो धर्म भी नानक्या सो कोनती। कसेक जन्मा तपस करा तो मळा आपणे सेवाभायार भक्ती करेरो, गोर जातेरो। आज ना आपण कती हुबर तो, आपण गोरेर बेटा केन कु केरा रे सकतो। आज हमेन देखन कोनी, आज फेटिया काचळीन देखन। दुसर देशेमा जान आपण फेटिया पेरलेन र तो इंडियन्स कन केरेच ओनून देखन। साडा पेरलेन जान आज ना भारत देशेमा केलेनी, फेटिया काळी पेरलेन जान दुसर देशेमा कती दिखा तो ये इंडिया वाला छ कन केरेच। कसेन कतो आपण वाळेन गुर्तिंपु लायच आपण। आपण फेटिया काचळीरो असो ताकत छ। पेना गत्तर आव जना याडी केच कच मार, कोर कुण गोर कुण केन वळकू केताणु। कसेक कियु? कसेक तो आपण वाळेन फेटिया काचळीन देखन, गत्तरेन भी थमान की याडी। आज ना वो कोडीन देखन, कसेकी गत्तर भी आयेनी, आपण पेर मेला जे कोडी काचळीन देखन, शक्ती र शैतान र आपण जोतेन देखन डर जाच। असे जातेमा हुये छा कतो, म तो केसकूनी कुण जन्मा तपस्स को। उठ पराती धोकूचु, सारी जगती आचो रेणो बापू, सर्वे जना सुखिनो भवतु, लोकान समस्तान सुखिनो भवतु कतो, सारी जग आचो रेणो, सारी जगतीमा छ को मा गोर बंदा, कोर बंदा, धरती पर कतराई जाते वाळ र तो सारी जात से आचो रेणो कच जकोण एके एक जात आपण गोर जात। धर्म मालम रेणो कन काई छेई, आपण बाप दादा परदादान पूछा केल तो भी केदच आपणेना, ओन गमालेणो नाही। आज ना ये चौकेमा अतरा अद्भुतंगा आज सेवालाल महाराजेर विग्रहमेन बेसाडन, आज याडीर आई भवानीर देवळ, सेवालाल महाराजेर आज मंदिर बनाताणु, आज ना ये हैदराबाद सिटीमा म तो नानकीस जोक कोनी। आज कती देखलो, दुसर देवेर जको गुडी भांदेन जको परमिशन देना करेच, आपण गोर देवेर देवळ कती भांदा कतो 10 आदमी थमाडना करेच। आपणेमा मत्रो छेई, आपणेमा मेळ छेई, आपणेमा एकाग्रता छेई, आपणेमा एक मायार एक आलोचना छेई ती। आज ना कती देखा गेल तो एक आदमी, आज ना देखा रेचा, आज ना क्रिकेट रमेन 10 आदमी रेच टीम। एकलेती वेनी कायो? पछ आपण 10 भाई एके जाया तो आपण काम कसेना आंग बढेनी, आपण जात कसेना आंग बढेनी, कसेन बढेनी? काई करे तो पॉलिटिकल, असल पॉलिटिकलेन बनाये जकोण आपण गोर जात। पॉलिटिकलेन तयार कीदे कोण, आपण गोर जात। आज नसाबेन छाणे जकोण जात आपण गोर जात। कसेकी लडाई होतोय, कवडाई मोट पीएस जातोय, तमार गोर पंचायती करो कन कच ओ, कसेन काई ती काळेको केदेणो। उंदून मालम, गोर जातेमाती पेदा वी जकोण ई से, ई से चट्टाले से, ई से न्यायालय से, ई से आपण गोरेमाती पेदा वी जकोण। म केरो छु काई वात छ कन कतो, आज वेदिका पर अतरा आदमी हुबरताणु आज ना, ई नानकीस वात कोनी। सेवालाल महाराजेर जयंती करणो कतो बापूर भी निगा रेणो, बापूर भी आशीर्वाद र तोज वाव। सारी जगतीमा रास गोरूर तांडा छ, सारी जगतीमा रास गोर मळाव छ। आज कती केले तो वेरी कोनती, आज अत वेरीच कन कतो तमा पर बापूर आशीर्वाद छ। ये जागेमा बापूरो निगा छ। ये जागेमा बापूरो बलम छ, कळा छ। लारे वणा ये साले तलक, अता ऊहिंचेनी जे लेवलेमा बापूर जात्रा सागणो। ऊ जात्रा कु रेणो कतो, ई गोर मळाव सिटीमा छ कतो पाकतीर देखे वाळो भी डरणो। कसेकी काम रेद, कसेकी धाम रेद, कसेकी जॉब रेद, कसेकी काम भी रेद, ऊ से कामे थामलेताणु, उंदार बापूर आपण पूजान से भजाणो। आपण गोरूर कुंभमेळा कती छ का, ई जयंतीच आपण कुंभमेळा। आपण अगल बगल र जे के बाईलोके, भेनोलोके, हर एक आदमीन म केर एकच वात काई छ कन कतो, फेटिया काचळी भूलो मत। मन मालम छ जकोण कूचु म। म पेना मार दादा परदादा कोकन कोनी, म जुटो, देखतू देखतू मार दादीर फेटिया काचळी जुटो। और पछ मार याडीती साडो बदलगी। कतो मन लागी काई कन कतो, मारेमा काई गमगोच। कतो मलकेमा जारे कतो दुसर देखन ये लंबाडी वाला केलेरेच, ये हनु, ये हनु कन कमजोर केलेरेच कन सोचलेरेच का? आहा, ये याडीर बटल खाली एक मूला हुबर तो भी, लाख साडो भांदलेन इकडी र तो, ये याडीर एक फेटिया काळी मूला र तो भी आपणे ऊपर निगा जावच, आपणे पर नजर नु पडच। आज ना बलराम नायक, बल्लू नायक, ईश्वर नायक, महेश नायक, महेंद्र नायक, आज ना से भी नाम तो मालम छेई, पर नामे नामेती 1000 बारी नमन कररो छु। कसेन कुका? आज अतरा घनंगा, अतरा गंभीरंगा, आज ना बेसन पूजा करेरो ई नानकीस वात कोनी। आपणेन हजारों आदमी रेणो कन काई छेई। आपणेन एक आदमी र तो ढेर, आपणेना चार आदमी हुबर तो ढेर आपणेना। ई धर्मेर कामेन आपण जगालेणो, सारी जगतीना आपण वतालेणो। देख मार गोर भाईयो, अबेर कालमेर छोतरान भी केरो छु, कती रे के मूला भी हुबरन सामळे द। मार वात एकज, याडी बापेन धायेनी जू, याडी बापेन धोकेनी जू, याडी बापेन नमेनी जू, याडी बापे पर निगा रेनी जू, याडी बापेर वाते मातेमा, याडी बापेर अक्कल वाटेमा न र जको छोतरा कती बागु पडे कोनती, कसेन कन कतो। आपणेन याडी बाप सर्वम। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। असल गुरु कुण? आपणेरो मोदट गुरु कतो आपण बाप। और पछ आपणेन विद्या दिनो जको गुरु। दैव कुण कतो आपणेन ज्ञान पंचताणी आपणेन दिखा जको देव। आज धर्मेर वाटे मा आपण याडी बापेन भी आपण इज्जत देणो, आपण याडी बापेन भी सेवा करणो। मोदट याडी बापेज, ओर तरवात दुनिया। याडी बापेन धाएनी जको घर अंधारी घेर नाई रच। याडी बापेर पछच काई भी करणो कतो, देखन चालो, देखन रो। आजकाल जको चिन्न एजे मा छेनी जको अलवाटे कीचा, मंदू, गंजाई कन। चिन्न चिन्नगा मा केरो नहीं, पण वसी गलत वाटेन मत जाओ, हेल्थ खराब वे जाच। आपण खा जको तिंडी, पेना आपण पडदादा दादाले 100 किंटार भाटा भी रेदा। आजना वो 1 किंटार भाटा भी रेदा, दी तीन आदमी भरन पाडना कतो बदला नाकतेते। आपण आजना एक नानक्या सो गुंडून पाडणो कतो तीन आदमीर आसरो वे जारी। कतो तिंडी मा ताकत छेती। अन आपण वो तिंडी मा एकवडी डगर जारेचा, बाकी साकी रो केताणू, घर बारे रो केताणू। कसेन, आपणेन एकच जन्मा, आपणे 100 वर्षे मा 60 वर्ष बंचे रे, एक ये पीढी मा आपण अब खारे जे तिंडीन 30-40 वर्षे मा आपण गोडा से घसा जारे, जीवे मा ताकत छे, जीवे जारी, आपणे कमजोर वे जारे। कतो म केरो एकच वात काई छ, फर्स्ट आपण दिमागेन आपण हाते मा रकाड लेणो, छेनी जको आलोचना मत करो, करेरो काम करते रा केला। देवेरो देवेरो बाटी देवच करत देव। आपणेन 10 तरगती मा, 12 तरगती मा थमाडेर कोनी, मिंचन सदू सदोणो, जसेक दूर तोई जा सकाचा। आज तम सदो तोच काई पछेर पीढीन काई ज्ञान पंच सको, आपण चरित्र के सको। अतरा मा रे जावो तो काई अर्थम वेनी। आपण बाईलोकेन, याडीयोन काई मालम राच? घरे मा घरेर काम कर लेणो, घर संसारम संभाळणो, घर माटीन, घरेवाळेन, छिचारेन देख लेणो, उंदरेन वेळा वेनी। आपण देखरे जको दुनिया वो देखरी कोनती। दयचेसी आपण याडीलेन, आपण बाईले भेनेन आपण रिस्पेक्ट देणो, इज्जत देणो, कसेन कतो आज वो छेई तो आपण छेई छा। आज याडी बाईलोक नहीं र तो आपण बतकू देसु रोडे पर कुतरार नाई रचा। ई सही वात केरो म। सारी दाड़ो हारन आयी छी, सांजेर काई तो बाई वंटा करताणी तातो तातो घालन ना, खालन गचप बेस जायची। तू काई किदीची, काई करीची बाई, पछ आजेर दाड़ो पूछ तार परिस्थिती, तोन तार जीव वारू छ का पूछा छ का, पूछा नी। जसेक कोई काई पीलेन ताणू घरे आन बेस जाताणू, अन मारा एक लकड़ी ती मार दे, काई सोटा ती मार दे, मारन मार नाकरे। वसो काम मत करो, कर्म आचो र कोनी, केनी छोड़ कोनी। अजेक जन्मा भी हुबाड़ताणू चित्रहिंसले घालेवाळो छ देव। इज्जत देणो आपण लेडीसेन, कसेन कतो वो छेई तो आपणेन दिकू दरिया प्रेनी पछ। आज म तिरवाला वाते करोछ कन काई मत केलो, कसेन कतो मार, कच्ची जान तो मार वाते येज। धर्मेन जगाड़ कन कतो ईज वाते। धर्म कतो काई कतो, आपण फेटिया काचळी भूलो मतो, आपण भोग भंडारो भूलो मतो। आपण काई चाले जको पेना चाले, चाला। 10 भाईया कत्ती रिया तोई आपण आपणच रा। आज एकले हुबे छा आता, एक दाड़े पर 1 लाख आदमी हुबे वे जाय छ। वो बापूर कला अतरा आज खिंच ला छ। आज कत्तिको मुला बेटो जेन मना हुबाड़ नाकोच कतो, एक दाड़े पर कत्ती कत्ती मुला रा जेन भी अत गोळा करन लेके आवछ। आज ये वेदिकान अत घालताणू किदे जे मार गोर भाईन भगवान जेतरा देणो। आज काई घरेर दावत कोनी। आपण जातेन एक जाग मेळो, एक जाग करन, मतरो करन, आपण कू बंचिया, काई करिया, कू चालिया, के वाटे मा जाया, काई करिया, कुण आंग मा कुण तेरलु वेरोच काई, ई छानलेर वात छ। सेवाभाया केगो झाड़ हेट बेसन एकच वात काई, मार गोर बंदा केरी हेट मत झुको, केरी हेट मत हात मांडो केताणू। नायक छा आपण नायक, स्वयं देव हुणो कन काई छ। हर घरेरो बेटा देव, हर घरेर बेटी आपण याडी जगदंबा। कसेन कतो गोरू कतो काई कम कोनी। आपण नाई से शिकलेन आपणेन वाडरेच, आपणेरो खालेन आपणेन दाबरेच दुसर। अजेक वात, आपण जातेन छोडन दुसर जाते जावा तो आपण गोर कोनी वा। कसेन केरो कतो, भलेई रीस करलो। अरे बाप दादा चाले जे वाटेन चाला, पण दुसर वाटेन कसेन चाला? दुसर जाते मा काई छ? जातेर गुरिंची, जातेर गुरिंची कन पदे पदे कसेन केरो कतो, अरे आपणे माई सदू जा, आपण दुसर वडी नहीं जाणो। कसेन कन कतो आपण दुसर वडी गो तो गोरपणेन कसेन खराब कर जारोची? लारेर वाटेन, लारेर वाटेन कसेन बूर जारोची? धर्मो रक्षिता रक्षितः, धर्मेन कुण कापाड़च का धर्म ओर सात रच। मार वात एकच छ, सेन भी जय सेवालाल। अतरा ओपिका पकड़न सामळे जे वासन मार दल्लेती सेन नमन करू छू, सेन धन्यवाद। सेन भी फिर भी अजेक वारी जय सेवालाल, जय सेवालाल, राम राम।